Kanchanpur bo khe, taoh khe Hori Kirtan hingmo ma uaingsa rao keha gan rchamo de ha pho sisouh ya, je sinai comment khe salai di. Boro khe taoh khe abo khe tami, aboro khe uaingsa rao kthum ye brao manoi phalai ou. Aboro wo chung pho chini apheih ni achaimo sal souhphaimo bai. Hing khe abo ni sal wo thanng ye berailai mi. Chung thani moma le juda se, are pho bo khe PTM khrouh khe boro rao pho tma bre khe tong berai ye nailai ha. Ro hairband de hing ya nai. Yasor kha tong tha mi apheih, abo pho la ha, khe hairband rao pho no la ha. Abo khe apheih bsa rao, khum rao, ba tha ja ja klái le klái ou. Kasa khe klái le kláimo se, are hing pho. Dam rao kom ong mi hing being khe sa phrung, are pho dam rao le kom khe le ma tong ya, ma mi sing khe boro le je skang bai je thing bai ba ha se, mungha ma hamma ma khe joto suhmani no tuikhlai ye phnuh wamo abo ma ha chouh sisa. Ta khe yasor nai le khe tong ha. Yasor la ni hing ye, abo ma de ham nu, abo de ham nu. Bung khe yasor se hama kuhphi tong mi. Taoh wo nailai tong ou. Abo ma no se ha kuh tong ou, bo no se sa khatong kuh tong mi. Les la pho kuh da se nosto khe pai ou, nosto khe ya pho kaing ya se bera pai tong ou, bangma se nouh pho tongmo, are pho nuh khe hammo phi tong mi. Taoh khe chung aboro lalaipai ye, bo Welcome Sunshine, aro wo sa ha sing ye, samung ha mai phi tha mi apheih are hing ye, chani sinai tong ou. Achouhthai bo khe, taoh wo khe achouh ye no achouh samung ha. Bo khe nailai tong ou. Menu card. Bo ma boro ma ja ma ja chá ni ma tong. Lollipop. Lollipop. Apheih se chao mo, chouh se chao, abo lollipop kha la mi, abo ma chá ni hing ye, abo se chá ya. Apheih ye sa mo, chouh se chá lai khe, chá pho chá ya, khe sa chá nai se. Ho ya, chá nai ya, abo ja ma rao le hing ye. Le rest no. Nasa, ajang thanng nai di. Kutai nai de, apheih no pho lalai kha. Kutai lai ya. Nai nai ra di koi. O, poma mung tong thi se. Poma mung tong thi yo. Bsa rao ni kroi. Sahka se, sahka se tongnai ne. Sahka se tongnai ne, sahka se nai se. Ro khe first floor wo souhphai ha, first de nai second floor se emne treu ha tola. No tongphi ou lama ni tola wo abo de nai khe. Ro khe broi bsa rao ni kutai rao phahmo ma wo ma phailai ha chung. Bung hahmo khe naiphi tong ou, bini jacket dei naima no se bung khe. Abi tong ou. Ma khe bo no la ye ri ni hing ye nai ye tong ha. Bung hahmo khe juda ongphi tong mi. Abdi ma rao no se hahphi tong ou bung khe. Je ar se nai ou bo la. Hing khe hahmo se kroi thaih khe tong ou. Bodei ham, bodei ham, jepho nailaigram. Khe bo, ro khe je ho broi rao ni, chai bsa rao ni, broi bsa rao ni mani phahmo ma se. Bo zaga le M Bazar hing ye tong, jepho kasa tong ou tma, ang khe je brouh pho ro se hahphrung ou, chung pho. Boro khe saoh sa naiphimaimo ong mi, kasouhmo dei khe ye ro hah ye nailaiphim se. Ro bazar wo phaimo se askasa bung bai thouh khe malai ha, bo khe aini pal keha se. Bung bai chung skang phuh wo 2000, bo si gbangma bal thang pho porelaimo, malaimo. Bal ye malai ya khe thema askasa bung si ya khosni, ang bung no video khe ye la ya, askasa thouh malai ba ye, tre pal rao pho nai tong thou hingmo ma se. Khe taoh khe chung kutai rao lanaima nai tong ou, abo naibo mani bsing yo no bo aphi khe je pho maha, jibla ar berai msa ha maha pho lanai pho mchu si ya, la pho la mchu ya bole ha, je pho berai nainaima. Abo no bung mjang thanng se naituh, naituh se malaphi, bung khe no nuh khe chom chomphi se tong khaihphi ye se. Taoh khainang phi ha. Ta aro chomphi tongnai se bole, ong khe bo no ruhphreh ruhphreh se khe naima tong se khaih yo, chomo khaih yo, chomo khe ar se bole berai ye se bodei khe. Tom se ha khe tung tungphlai ya kchangma ongphi tong khe ba. Ong khe kutai rao sa ong ha. Nai mi, ro khe pen kla rao phahmo ma bung le, o, pe, chom tong khou. Ma pho no naituh ye ma phai msa ha, bung le khaih khaih chom tongmo khe, bini ma khe, ami bo panda kutai rao sa ong ha. Bung no la la nu hing ye, try room wo thanng ye, thusing ri ni hing ye, taoh wo tuibi ye tong mi, aboro hahlai ha, taoh wo. Naina thu ye bsa kam khroh de ong, bini thing fit de, toro de steh wo nai mi. Khe taoh khe bill rilai ha. Bo bill ri ye, abo ni khe barcode kroi tha mi, dam sa si ya tha, barcode la ye uchih ha ri phe nai, khe abo mano la ni hing no nailai ha taoh wo. Je manoi lamo sing abo mano zai khe ye, dam rilai ni khe ye, tong taoh wo pack ti ha. Khe bole ar khosa ye nai nai tong se ma lan pho no mchu ye bole ar je thungmo naima ma chouh se. Bini bo panda wo khe le. Khe boro le bosa nung ha, bo khe bo le tre krung ha wo, chung ha le phi ya, bo khe chánaima bai thungmo naima jaja boro khe samung ha tongpai phi ou. Boro wo no thanng ya re khe nai chánaima rao, rang khe tre thao ma rao pho tong, bo khe. Bo Kanchanpur bsing yo no nrao nunai basket hing yamo zaga, M Bazar hing ye soimo ni samo no tong ou, bodei bsing yo khe, bodei khe tong ou. Biscuit rao chánaima khe tre, nung naima rao pho no tongpai ou, mukhang phuh naima song song bodei khe ye. Boro wo chung pho maja maja tongphi hing ye sa hahsing ye. Manoi la ni hing ye khlai phi tong mi, hing khe ro wo pho no chung la ha, gbangma se manoi le la thanng ha. Dei khe taoh le chung baihkhouh naima no onglai tong ha. Nung tong ru sto ta la. Bodei khe ye, baihkhouh naima zai onglai tong ha. Hing khe bo khe tei pho bazar manoi lamo ma bo. Tei rao samo ha, tei bo sa nung ha, bye bye.